Kamisaki jilanaka, kullakanaka, aka aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, ay uka wakichäwiru mayampi kutt'anitaskiwa aka arumana, jilanaka, kullakanaka, arunt'asipxañäni, kawkinxa jikxatasipxsta taqi jumanakampi, jallalla, jallalla sasina, jilanaka, kullakanaka. Jichhürusti kunxatrak aruskipt'añäni sasinrakwa, jumanaka jiskt'asisipkpachäta, mayni jilatawa aka SEO TV uksaru jawillt'ata, askinanpuni jilata Kawi Kastaya Quispe, ¿no? Jupaw purt'ani, askinanpuni jilata Kawi Kastaya purt'antaxa, markachirimpi arunt'asiñäni. Kamisas, kunjamaki jilata, jilari, ¿no? Arunt'am jumaru, ukhamaraki taqpach khitinakatimxa apnaqapxi, irptapki aka SEO TV uksa tuqiru, ukhamarusa arunt'arakiñäni taqpacha jilanaka, kullakanaka, uñch'ukinisipkarakpachawa aka redes sociales sañäni uksa tuqinakata, ¿no? Aka Alto Pata markana, ukhamarusa aka P'ujru Manqha, Chukiyaw marka uksa tuqinsa uñch'ukisinipkarakpachawa, ukhampachparusa khaysa jilanak sañäni Puno, Tacna, aka Arica sañäni, ukhampachparus khaysa Jujuy, Salta sañäni, uksanakan jaya maranaka jakasipxtan, ukhampachparus jach'a markanakansa, jakapxarakiw, ¿no? Kunjamatimxa aka Buenos Aires sañäni, Sao Paulo, Lima, ¿no? Entonces, ukhampachsa aka Bolivia uksa tuqinxa, junt'u tuqinakansa jakasipxarakiw, ¿no ve? Santa Cruz, khaysa Beni sañäni, Pando sañäni, jila, Pando tuqiniyampas jila partisxa. Waljaniw. No, ukan manera aymaranaka waljanaka utjapxi, ¿no? Entonces, uksanakarus arunt'arakiñäni, qhariwa tuqinsa pachparaki, ¿no? Jupanakaxa uñch'ukinisipkarakpachaw, ¿no? Khitinakay arkapchi aka SEO TV sañäni uksa tuqiru, jilata. Ukhama jilata Kawi, jallalla jilata Kawi, ukhamaraki, jallalla jilanaka, kullakanaka, satapachankaraktanwa, kunaymana achunakawa satasiskaraki, jumanakas arunt'anitapxta, aka maraxa suma marakïpanaya sasina. Mayur semanaxa mä kamsatasa qhatu, qillqa qhatu, panka qhatu, ukham pasawayi khaysa Chuqiyapu markana. Ukanwa aka Estado Federal Aymara, inas uñt'anipxsta jilanaka, aka jilata Kawi Kastaya Quispen qillqt'atawa. Jupaxa aka pankapanxa sarakiwa municipalista, economista, ukhamaraki sociólogo, ukhamaraki impulsor de la ideología nacionalista milenario, ¿no? Ukhamaraki aka pensamiento kunjamsa, corrientes ideológicas, ukanak uñstaysna, kunjamsa aka markasanakaxa waranq maran, waranq maranakaniwa, naciones milenarias ukhamawa, ukatwa uka qulla uka aymarasaniw, castellanarukit uka qulla, sistan churun ukaxa, jan ukasti aymar aru. Kawki maratpacha, ¿no? Ukhamaraki khaysa CIDES UMSA, uksanakan yatxataniwaya aka gestión municipal, uka tuqinakata, ukhamaraki khaysa Universidad NUR, uksansa yatxataniwayakiraki, ukhamaraki aka Universidad Pública del Alto, uksansa yatxataniwaya aka kunakitix sociología, uka tuqitsa, ukhamaraki walja qillqatanakapas utjaraki, sakiñäni, quiénes pulverizaron al Estado Q'ara, 2009, ¿no? Uka revistanakansa qillqt'aniwayi, ¿no? Jiwasanaka jilanaka, qhanpachanxa, jilata Kawi, kunjamtixa mallkus arsuwaykänanaya, amtasikipunirakiwa, jiwasas taqinis amtasiñäni jichha wayn tawaqunakasa, jupax sänawa p'iqisax purumäskiwa sasina, ¿no? Aka markan p'iqipaxa purumäskiwa sasana. Paruchañäni, ukhamaraki ukar satantañäni, ukhamat achunak utt'ayañäni. Qallt'añäni, jichhürux aruskipt'aña jilanaka, kullakanaka, kunjamsa aka coyuntura, jichha akurunakana, kunanakas utjaski, ukhamaraki tukt'ayañataki aka Estado Federal Aymara, ay ukampi, ¿no? Nayraqatpachxa jilata Kawi amuyt'añäniwa, kunatix jumas aka pankaman parlaraktawa, ¿no? Uka símbolos, ¿no? Símbolos patrios, ukaxa jiwasan uñancha sasawa sataraki, jan uksasti uka wiphala qhanpachanxa. ¿No? Mayürusa qhanancht'asiwaykiwa jilata pacha jupaxa, janq'u wiphala ukhamaraki uka p'uyu wiphalanaka utjaskiwa sasina. Uka tuqitxa kunjamsa amuyt'ataski jilata aka utjäwimata, ukhamaraki masinakampi, khitinakampiti jikxatasitaki, kunjamaksa uñjt'ata mimara, khuri mimara, aka 2019 maranxa, 2019, jumawa arsuwayta nayraqata, ¿no? Kunasti phichhantasiwayki ukhaxa. Janiw MAS, partido MAS ukanakax kamsqhisa, ¿no? Pero markachirimp chikt'ata, jumawa qhanancht'awayta, kunatsa ukhama ñanqhachasipkta sasina. Aka maranxa, kunjamaks amuyt'ataski uka taqi yatxatatanakarjama, ukhamaraki amuyunakarjamaxa, jilata Kawi. A ver, jilata sañäni, ¿no? Chikatanakaxa sapxay, ¿no? Jichhakiwa uñsti sapxay, ¿no? Chikatanakaxa sapxaraki, nayra maranakatpachaw jutix sapxaraki, ¿no? Entonces, ukhamarusa chikatanakaxa sapxarakiwa khaysa España mark tuq uksat apanitawa sapxaraki, ¿no? Taqi kunayman parlapxixa, ¿no? Taqi kunayman parlapxixa. Arcángelax katuskiw wiphala, ay, sasa, ukhamanak sapxaraki. Entonces, mayni amuyt'añapay, ¿no? Ukhamarsa uñjañaparaki, kunjampunis, ¿no? Porque janiwa mä arsuspaxa ukaruk arksnati. Como maynirus arsurakispa ukaruk arkaraksnati, sino que es taqinixaya, ¿no? Lixwinïstana jila, ¿no? Entonces, jiwaspachpacha amuyt'añasa, ¿no? Ukhampachparsa, jiwaspachpawa uñjañasa, ¿no? Entonces, ukatpi walja pankanak uñarpayañänixa, ¿no? Kunapachas uñstixa, kawkankaski, ¿no? Entonces, nayraqata sañäni jiwasan jilanak kullakasanakaxa, janixaya akham pankanakxa qillqapxirichintix, ¿no? Entonces, khitinakas qillqapxirinxa, aka sañäniwa casta criolla, ¿no? Jupanakaxa kunanak qillqapxirichix, ¿no? Cronistanak saña. Cronistanak sañan, cronistas, jupanak, ¿no? Entonces, chikatanakax sapxay jani ukaruxa wiphal sapkiti, ¿no? Banderaki jupanakax uñtapxäna, ¿no ve? Ukhama, entonces, jiwasan achachinanak sañanixa, ukanakax kunarus lurapxirin ukham, ukaru uñtatxa, ¿no? Entonces, ukan uñjsnaxa, sabotanak lurapxäna, ¿no ve? Chikatanakaxa aka qiru sañanixa, ukanakaruki pintapxirin, ukarak mayax, ¿no? Y juk'amp nayraqata uka todavía uñjsnaxa aka Tiwanaku, ¿no? Entonces, sititim uka wiphala uka tiempon, uka pachan utjpachänti, entonces, ukaruy sartañasaxa, ukaru katjañasa, ukay chiqpach jiwasaristanixa. Entonces, ukhamatjamxa jilata, thaqtataxa, ukankaskiwa, ¿no? Inamayawa taqi kunsa parlapxaspa, arusipxaspa, ¿no? Khamawa, khamawa, khamawa. Taqinixa parlapchixa. Entonces, ukat pistanxa. Inka Chukiwankaki uñstayaway. Yaqhipanaka computadorxan lurapxi, sasas ukhamanakas uñstaraki. Ukniriyamas juk'amp llakisiñjama jilata, ¿no? Claro. Janixay computador inventiskchinitix, ¿no ve? Claro, anchitaxa, aka pankax sañan jila, ¿no? Nayay amuyt'ayapsa, ¿no? Lup'iskta. Yasta ukaruxa, qillqaskta, ¿no? Sititim jan, sañani computador nitpax, ¿no? Qillqaskañajayapsa. Ukaru computadorpuni pasaxa, ¿no ve? Entonces, ukhamay Inka Chukiwankax nayraqatatay luraskix, kunjamas kamisas lup'ischi, porque sañaniwa aka proceso de colonización uka taypinxa, españolanakaxa, taqpach amuyunakas, luräwinakas, ukxat t'unjañaxa munapchix, ¿no ve? Ukachax amuyupa, taqi kun chhaqtayañapa. Ukachaxa sititim, digamos, mä suma luräwinakas utjixa, ukaruxa, t'unjañapachi, jisk'achaña. Ala, janis kunatakis walikaspa, ay ukaru uñtat tukuyañapachxa. Ukhamxa lurapchix, taqi kun chhaqtayapxän. Entonces, jiwasanxa, sañan jathas taypinxa, aka wilas taypinxa, códigos ukhaman utjchixa, ¿no ve? Quizás, tatasanak, mamasanak jan amtkanixa, jiwas taypinkchixay. Sititim wal lup'iñanixa, wal lup'iñanixa, katjañaniya, kawkha pachakams puriñaniya, kut'apxsuniya. Entonces, uka sañan aka símbolo sañan aka wiphala uksa tuqitxa, Inka Chukiwanka ukaya, ¿no? Amuyt'i lup'ixa, jupapachpaya, thaqixa, ¿no? Lixwi manqhipan, ¿no? Ukatay katjixa. ¿No? Akhamaw sa, porque sañani uka panka publicaxa, ¿no ve? Ukat nayraqatanakanxa, apnaqapxiritayna taqi kastu wiphalanakay, ¿no? Nayjay, uka inkaki jay khumakchi, uñtiktan jay khumakchi intix, sino es que chikatanakax juk'amp walja coloranakas utjaraki, chikatayamas cafean kuna utjax. Celestin kunas utjina, ¿ve? O chikatanakayamas ch'iyaran kunjamas utjaraki. Entonces, taqi kasta wiphalanaka utjänxa. Entonces, jupiriya, ¿no? Amuyt'ax, a ver, kunjamatsa aka, ¿no? ¿Cómo podemos estandarizar, no ve? Kunjamatsa, ¿no? Akaxa sumayt'ataspa. Porque taqin apnaqasipchix, ¿no ve? Munkayarakispan sañänis. No, munkayjamaspan, q'ixaspan, ¿no ve? Entonces, khumjamay. Entonces, aka khataspa, como valor trabaja. Yasta khatay, ¿no ve? Munpacharicha purjix. Entonces, ukatpis ya, jupax thaqtachitaynxay, amuyt'achitaynxay, ¿no? Pero, chaq, kunjams akaxa khaysa pachanakatpach jutpach sañatakixa, uñjsnax, ukatpis kiyat, ¿no? Uñjañasay. Entonces, uka wiphala anchitaxa, uka taypina, uka chakana sapxi chikatanakana, ¿no ve? Say. Ukat nanakaxa, ukaru jach'a qhana sapxta, ¿no ve? Say. Ukatay jutixa. Ukankaski, wiphala taypinkaski ukaxa. ¿No? Entonces, achachilanakasaxa, amuyumpix sapchix, ¿no? Jach'a qhana. Castellano kamsnas ukxa, gran iluminación. Ukat amuyt'añänix. Kunas gran iluminación aka munpachanx, aka pachpachan, kunas isnay. Ukat, ¿khumat thaqañänixa? Jach'a gran iluminación ukaxa, intiki utji, jila. Ukat juk'amp qhanirix janiw utjkiti. Uka sapki gran iluminación. Entonces, ukay jach'a qhanax. Ukaru representix, ¿no? Uka simbolito, ¿no ve? Uka. Entonces, ukapayspaxa, wiphalankarakiya. Payspankaski, señor. Payspankaski. Ukat intin, uka jach'a qhanaxa, abstracción sapxi castellanotxa. ¿No ve? Aka mä pankax abstracción hay, ¿no ve? Kawtan mä descripción lurax, ¿no ve? Pankan ukat yaqhar panka tukaxa, ukapays mayni imaginaskani. Es abstracción. Entonces, jani ukapayspakitix, sino es que, pero amuyt'ayani, lup'ayani, maynirux, ¿no ve? Pero código es, pues. Entonces, khumarakiya, akax, ¿no? Intitay uka jach'a qhanxa, ¿cómo lurayxapxatayna, tukuyxapxatayna? Entonces, chaq, uka mä evidencia, sañäni, jach'a qhana. ¿Qué es, no? Buscamos, ¿qué es gran iluminación? El único que existe es el sol. Listo. Uka mä base, sañäni, ¿no? Fundamento. Khitis uk discutkaspatixila. No, ukay, kunach yaqha jach'a qhan utjaspax. Lunaspach. Kunakanakaspach. Nani. Uka sapak may katjat. Ukxaruxa, Tiwanakur sarxañänix. Ukan uñjañäni, jilata, kawkhankis uka intix. Ukatxa sapxarakchixa Puerta del Sol, sapxchi, ¿no ve? Ukjaqanxa, mä lupi jaqiy sayaskix. Castellanot sasnawa, este, hijo del sol, sasnay. ¿No ve? Jan ukachaxa sapxi lupi jaqi, este, aymaratxa, ¿no ve? Lupakanakachaw utjaski, kisa Chukuyt uksa tuqinxa. Ichhakam sasikiw nanakax lupakanakaptu, sasa, sirintu, utjaski. Ya. Kunat sutixa lupi jaqi. Uka hijo del sol ukax. ¿Ve? Porque inti sañäniwa, ¿no ve? Ukat akar rayo purinkix, ukacha lupixa. A ver. Deja uka payspa inti chitukax lupix, ¿no ve? Lupi jaqichaxa. Entonces, ukay, ukan wapakis, ukaru uñtati. Ukat ukan uñjañänixa, ukat aka pankan uñjtaskir, jilata. Say, say, say. Aka jaqin p'iqipaxa, inti thanich. Intipuniskiya, ¿no ve? Ukay Puerta del Sol ukan apkatata. Chax, uka jach'a qhana ustanxa, ¿no ve? Ukankarakiw ustanay wiphala, ¿no ve? Aktim sum rayt'añäni, jilata, ¿no? Aksar, aksar, ¿no ve? Aka ajint apaqt'añänixa. Aksaxa siete, aksax siete, amstax siete, amstax siete, ¿cómo hace? 7 por 7, 49. Wiphalaru tukt'xa, hermano. Ukankaskiya. Wiphala. Entonces, ukhamat sasnaxa, ukankaski, claro, chikatanakax janixa uñjañ yatipkitix. Ni sums uñakipapkarakiya. Nayranisipki, ni uñjapkitix. No, como a veces, que sañän Biblia, uksa tuqins qillqataraki. Inamayam nayranïtax, pero ni uñjktat, jinchunïtax ni ist'ktat, sixa, ¿no ve? Pero chikat jaqinakakiraki ukxa uñjañ yatipxix. Entonces, ukatpi sasnaxa, Tiwanakunkaskiwa. Ukankaskiwa. Khitinaka sapxitix, kawkit chaki uñst, kawkit. Ukhana demuestra, hermano. Pankaskiwa. Nayra maranakatpacha. Ukapi, jani yaqha, ¿no? Uka jach'a qhanstaxa, ukankaski, uka chakanas. Ukapayspankaski. Entonces, ukaxa sañäni uñjsnaw, waystat uñast, may, pay, kim, pus kutis uñasksnay. Uñtipix, ukankaski. Jichhürunakanxa sapxakirakiwa, ukaxa masistanakan wiphalapaw sas, ¿no? Masistanakan banderapaw sas ukhatan. Jani ukax kunkipans ukhamäkaspatix. Anchitsnaxa uka tiempo de Tiwanakun masistanakax utjpachanti. Uka jich'asiñaspaxa, ¿no? Uka lart'asiñjamax, claro, pues, es que aka sañäni jichha pachanakanxa, mä castellano arunatxa sasnawa guerra, uka utjxa, pues, ¿no? Mä ch'axwa, ukay. Khitinakampis. Sañäni aka españolanakan, este, sañäniwa, jathanakap jutapki jupanakamp, akankir jaqinakamp uka pachpani, ukham nuwasisktan, ¿no? Porque jupanakaxa, uñstanxa, ¿no ve? Camacho, sañäni uka jupanakaxa, mä bandera uñstayasipxix. Kuntakis, jiwasaru apnaqañataki, ¿no ve? Jiwasan uraqis apaqañataki. Ukataki uñstayapxix. Akax nayankiw say. Ukatxa jiwaspachpatxa uñstarak jilasanaka. Niw nanakax uk munapti. Nanakan utjapxitu, ukham ukaru uñtatax. Uka sañäma wiphalawsa. Ukatxa uñstix. Ukatay ukham pä símbolox, ¿no? Jupanaka juk'akipchixay, uka khuysa lamar qut khuykatatki jupanaka, jiwasanxa wiphal, ukat pistan. Ukapaytay, ukat masit sapxix. Ni ukhamäkitix. Ukataka hermano Chuquiwan sañäni. Say. Uka, ukpaxay, digamos, ukanak thaqawaychi, katjchix, ¿no ve? Entonces, ese posicionamiento, reinventarse, nay, como. Uka tiempo más utjpachanti, ni utjkanti. Mira que aquí. Ni utjkanti. Recién acá 2000, 1997, uka pachanakatay aruystan japs. Más, ¿no? Ukata wistasinkix, ¿no? Ukhamarusa uñjañaw, ¿no? Naxa walja jilanakampiraki aruskipirïtxa, ¿no? Kunapachatimxa aka Evo Morales ukaxa, claro, dirigentepunïpachani, nayraqatapachani. Jupaxa janiw munirikänti Tupac Katariru. Ni Bartolina Sisa, ni wiphalatsa yatiñ munirikit siwa, ni Qullasuyutsa. Ni uka arunakatxa kuns parlañ munirikit, ukax ch'uñchatimpaw sawsirixchay, ¿no? Entonces, claro, kunapachatimxa purxixa aka, sañäni, gobierno tuqirxa. Ukhay risinak kathapisipkix, ¿no ve? Aksat, aksat, claro, uka propaganda. Amuyt'askix sañäni. No, kun sañäni, ya, sañäni, aka pensamiento izquierda sna, ¿no ve? Sititim ukapays uchantana, ni akanxa kust'ayañ purkanitix. Ukatay taqikuna aka aymar lup'irinak sna, ¿no ve? Intelectuales aymaras sna, ukanakan amuyunakapaki, ukanakay apthapixa. Inka Chukiwankatxa apaqaniwa, ¿no? Apsuniwa uka wiphala, ukhamarusa, este, se llama Año Nuevo Aymar. Jupan amuyupatxa, ¿no ve? Jupächixay el que ha, podemos decir, retroalimentado, ¿no? Ha reinventado. Amuyunakap, ¿no ve? Ukatxa apkatasi. Sí. Simón Yampara lup'iraki suma qamañata. Jupatxa apaqaraki. No, Constantino Lima, uka publicitax Abya Yala. Abya Yalaxa apkatasiraki. Ukhama taqirita amuyunak apthapix, apthapix sañäni. Pero marxistan amuyunakapasti, cero, janiw utjkiti. No, entonces, ukatjamay akham apthapisipxi. Anchitax qhanpachanxa janiya uka comunismo, ukanakat anchitax parlañ munapkitix ukat, ukaki, ukampis akham uñast'asipkaspax ukat, qhipaxanxa yaqha amuyunakas utjaspax, uykhamäxaspay qhanpachanxa. Claro. Sañäni, digamos, jupan amuyunakapaxa, claro, socialismo, comunismo, ukar puriñaya, ¿no? Ukay amuyunakapax. Kunjamats aka jaqinak apthapsnax, ¿no? Kunas jupanakaru representasna, ¿no? Jupanakaru. Ukataya, ¿no? Aka apthañan, aka apthañan, aka apthañan. Tiene que ser un modelo, un prototipo, ¿no ve? Machaq sañan, machaq sañan. Nixay Rusiajamañapakchitix, nixay khaysa China, ¿no? China de Mao Zedong, ¿no? Ukhamañapakiti, nixay Cubar uñtatañapakchitix. Sino es que akan yaqha nuevo modelo tiene que ser algo original, sapxän, ¿no ve? Entonces, kawknirnaks uk amuyunak lurasipkataynaxa, ukatay apthapipxi. Jupanaka indianistanakapchin, indianistas, nixay jupanakaxa, este, comunistapkchitix, nixay izquierda uksatuqapkchitix. No, ukhamar jupanakax ukar uñisipchixa más bien, ¿no ve? Pero ukanakatay apthapipxix, jupanak lurapxix, ¿no? Kuna herramienta kaspas ukar uñtatay, kuna liwkhanakaspasa, kuna thukuru kaspas ukar uñtatay apthapipxix. Entonces, ya, claro, ukampi juk'am claro ch'iqitatxarakix. Jichha jilata Kawi, inasa markachirinaka jiskt'asiñ munapxarakisman. Jichha kunjams ch'amanchan. Qhanaw amuyux jilanak kullakanaka, ¿no? Kunjamti jilata Kawi saski, ch'axwa utjaskaki jichhürunakama. Nayra maranakatpach, khitis ch'axwa, khitinakati anqa markanakata, nayra maranakatpach aka uraqinaka, taqi kunanaka, ¿no? Yänaka katuntasawayapki, ukhamaraki jiwasan markana, ¿no? Utjirinaka, ¿no? Ukaxa amuytsnay, ¿no? Kunats Tupak Katarisa Bartolinas ch'axwäna, ukat jichhürunakanxamay ukhama, ukhamarakikïpxänaxa. No, nayra maranakax janiw kunas utjkiti, janiw kunaki, sumanaka, janiw yaqhapta uka separatismo, ukhamanaka utji. Jichha jilata Pumari, este, Pumari ukanakaxa, Camacho ukanakasa, aka 11 de octubre, ukhawa mä paro cívico nacional, ukham amtasipki, ¿no? Kunastunisa uka resistencia, este, resistencia juvenil, ¿no? Uka cruceño, cochala, ukanakaxa, jani juchanchatañapäkiti, ankusasti, jupanakampi mayist'asipki, ukhamaraki cívicos departamentales, ¿no? Yaqhanaka Santa Cruz markana, aka La Paz markata, ¿no? Ukhamaraki Comunidad Ciudadana, ukanakampi, ukatxa, jupanakas mayipxakiraki aka liberación de presos políticos, ¿no? Ukat aka wiphalaxa janiwa t'aqstuwa, sawsapxi ukata. Uka tuqita kunjamsa, ukhamarak Iglesias Evangélicas Unidas, ukas mayist'asikirakini ukaru, ¿no? Uka amuyt'añarakispawa, ¿no? No sé, nayra maranakaxa apsupt Evorusa, sasa ukhamanaks arsuwin. A ver, kunjamaks amuyaskta jilata jumaxa, aka maranakaw yatxataniwayta, kunarus uñtayasktwa aka jichhüru uka aruskipawinaka, uka arusiwinaka, kawksarus uñtayasktwa. Jiwaspacha apnaqasiñaru purisktanti, jan ukasax maysarukicha saranuquwistu, jan ukasax, a ver, kunjams markachirimpi amuyt'awayasna, jilata Kawi? Ukawjitapï wali kusax, jilata. A ver, amuyt'añäni. Kunapachatimxa, sañäni, aka repúblicas ukawjitat parlt'añäni, ¿no? Ah, ya. Ukawjita sum uñjañasax. Kunapachatim república utt'askixa, ¿no? Ukhaxa, sañäni, aka poder ejecutivo, poder legislativo, poder judicial, educación, salud, ejércitos, policías, taqpach, sañäni. Khitinakas ukar mantarantapaxa, ¿no? Uka casta criolla, ¿no ve? Porque akatxa janixay España tuqir khitis kutt'asitix. Khitinakatim criollonaka, taqpachanixa akar quedasxapchix. Entonces, jupanakaxa ukatay, ¿no? Manq'asxapxix, ¿no? Presidente, diputados, senadores, sañäni, aka policías, sañäni, militares, curas, sañäni, ukanakatay, ¿no ve? Jan ukachax puro profesores mantarantxapxi, abogadonakax, ukatay manq'apxix, ¿no? Entonces, ukat jichhakamaxa, kunas kamaytix, jiwas kasta jaqinakaxa nayraqata janiw ukankapxirïkäntixa, ¿no? Janiw diputadopkänsa, janiw profesorapkänsa, janiw abogadopkänsa, como janiw curapkänsa, janiw ukanak utjkäntixa. Entonces, jupanakkamakit manq't'asipxäna, ¿no? Ukat khitis qullq churänxa, aymaras, quechuas, guaraníes, sañäni, ¿no ve? Uka, ¿cómo se dice? Uka qullqinak irthapïwinakxa, ¿no? Pagapchinxay, ¿no ve? Taqi kuna pagayapxän, patrón, ukanakar churapxän, ukhamanay, ¿no? Entonces, ukhatay, sañäni, jichhakamaxa kunas kamachxix. Aymaranak qichwanakaxa k'achat k'achataya ukawjtatxa apawachxapxixa. Nayraqatanaka subprefecto, sañäni, alcalde, sañäni, patapampanakaruxa. Uka, sañäni, casta criollo, ukakamaki jutapxänxa, ¿no ve? Achakachinsa, Patakamayansa, sañäni. Qulaymayansa, kawkhan, sañäni, ¿no ve? Ukatkamakïnaya. Yatpas, janis yatpan. Pero ukankapxänaya, ¿no? Jichhaxa patanxa uñjañäniya kawkha municipionsa, aymaraqiki alcalde, ¿no? Concejalaspasparaki, ¿no? Abogadanakaspasparaki. Aka, sañäni, aka La Paz markan, aka departamento apnaqtanxa, aymaraqaraki apnaqaskix. Ukan funcionario, sañäni, ¿no? Ukanakxa aymaranakaraki mantarantapxarakix. Diputadonakas aymaranakaraki mantarantapxarakix. Entonces, sañänixa, el criollo ha sido afectado en su puesto burocrático, en el poder, ¿no? Uka señor, jupanakax apnaqapchïnxa, ¿no ve? Ukataya chaqamachapxa, ukataya wal usuyasipxi chuyma. Ya está. Apaqstuxay. Ukatxa manq'asipchïnxa, kunjamatimxa sapxixa, la mamadera han quitado, ¿no ve? Ukat jupanakatak Estado ukax mä vaca lechera kaspas, kuruñ tatanay. Ukatay lechenak umasipxän, ¿no? Claro, metafóricamente, ¿no? Ukatay jakapxän. Ukatxa qullqi jupanakatak manchix, ¿no ve? Takuntaki, ukatay. Entonces, ukanak apaqapxixa, ukata wal jachapxixa, ¿no? Jani anchitaxa, digamos, partido, sañäni, uka es algo secundario. Es un medio, podemos decir, ¿no ve? Ukar puriñantakichxa, pero khitis ukar mantarantixa, ukat manq'asxapxa, umasxapxa, aymaranaka mantarantixa. Jichhax. No, ukat jichhax Mamanis, Quispes, sañäni, aka Choques, sañäni, Flores, sañäni, ukanaka mantarantapxa, ¿no ve? Ukat uñjiñänixa, uka aparato burocrático, aymar jaqinaka mantarantapxa. Ukat jupanaka jachapxa, pero chas, ukam apaqstu, chaqamachañänis. No, janich kamisaraktijañänis, jiwasanchïnxay. Herencia les ha dejado, pues, ¿no ve? Sus papás, ¿no ve? Entonces, ¿cómo? Nuestra herencia nos ha dejado. Nos están quitando, ¿no ve? Ukatay wal jachapxixa. No, ukatay sapxixa, digamos, uñisipxi jiwasarux, pero camuflatay ukarux, ¿no? Sañäni, digamos, masistas, digamos, ¿no ve? Sinónimo de indio de emis, ¿no? Ay, ukhamay. Ay, ukaru tukuyxapxixa. Pero eso es por decir nomás, pero en el fondo del fondo es una batalla por el poder. ¿Quién va a mandar? ¿Quién va a dominar? Porque si han dominado toda la época republicana, ¿no? Pero ahora están sintiendo el dolor de que están perdiendo ese poder. Ukata wal jachapxixa. No, apaqataya. Ukatxa manq'asiripchïnxa. Jani ukat manq'apxitix, ukata wal kutt'añ munapxix, ¿no ve? Hasta policianaka maymara sapxän, maymar, khuri maymara, ¿no ve? República jichhaxa sapxän, ¿no ve? Porque eso es, la república hay que entenderlo de dos maneras, ¿no? Un modelo republicano creado en el occidente. Y aquí, en Bolivia, ¿cómo ha funcionado? Porque no es esa república, porque podemos dar otro nombre aquí. Quizás podríamos dar como monarquía, ¿sí, no? O el mismo H. C. F. Mansilla, ¿no? Es tipo aristocrático, ¿no ve? Modelo aristocrático le gusta, pues. Ay, ukhamay juparuxa munixa, ¿no ve? Jupanak janq'u, janq'u kast jaqikamaki apnaqañapaxsa. Uka amuyupay ukankixa. No, wali amuyuni, lup'irinaka ukakas, ukakamaki apnaqañapaxsa, ukhamay. Lup'in. Pero jiwas kast jaqmatxa, ukatay jachapxixa, ¿no ve? Entonces, ukat sinaxa, aka, ukat sinaxa, Estado q'arax kunas, ¿no ve? Y Estado moderno kunarakis, uñjarakis nay. ¿No ve? Kuna sapchix. Hay tres cosas básicas sapchix, ¿no ve? Kuna jilanakasan sapachanxa Estado q'arsa. Estado bolivianoxa ni territoriop utjkitix. Chiqpachansa aymaran, quechua, guaraní, mosetenes, lecos, 46 nación, ukankchix territorio, ¿no ve? Uraqpanakaski. Uraqpanakaski, ¿no ve? Ukat sapxi población. Poblacionatxa, Estado bolivianonxa, juk'itakiya. Casta criollas, ¿no? ¿No ve? Jila parte aymaras, quechuas, guaraníes, uka yaqha poblacionarakiya, ¿no ve? Ukhamaraki, pero uñstanxa. Jiwasax jani jaqir uñtatäkchiyätanti ukapacha. Ukhamachin, ukham uñstaway aka Estado q'arax, ukata Estado q'arax satächi. Ukatxa uka población, territorio, después política jurídica, ¿no ve? Uka taypinxa kunakis utjänxa, claro, utjiya jupanakanxa, que leyes ut'ayasipxiya. Es que no, ut'ayasipx. Y uka uktan utjapxänxa payampi, ¿no ve? Militares, la iglesia. Ukampi katxasipa, ukatay jaqinakar katxapix, ¿no ve? Axsarayas. Axsarayas. Khititi, digamos, jan thakipar sarañ munkanixa, entonces, ut'ayapxän, ¿no ve? Entonces, ukay, entonces, ukhamanay, ukhamar Estado, ukay Estado republicano saraksnax. Jan ukachaxa, Estado q'ara saraksnax. No, porque janixay khaysan jamäkchitix aka Estado, es, pues, diferente. O sea, kunapachatim pasxa aka Estado plurinacional, claro, ukapachasxaya, claro, uma aymaraxa utjaskapunta ukhayapachatxa, ichhaxa, sutimax uchatax janiw, ¿no ve? Como guaraníes, ¿no? Claro, akaxa, en 1993, 4 que caldarkiax, no es que no, aquí existen, pues, otras lenguas, por ejemplo, plurilingüe, ¿no? Multilingüe, ¿no ve? Kuna uñstawayix, no es que no, Víctor Cárdenas ukampi. Entonces, jupanaka uñjataski kunam, k'achat, k'achat, k'achat sarantataski. Amuyt'snaxa, ukat sañänixa, aka aymaras, quechuas, guaranís, sañänixa, k'achat, k'achataya, uka ch'am katxapisktanxa, taqi tuqitay, taqi tuqitay, ¿no? Nayraqatax sañäni aka aymaranakatxa, ni abogado nunkas utjiri. Chaqa abogadonaka jut, inaya. Lup'irinakapas, inaya. Qullirinakas, policianakas, médicos. Policianakas, militar tal, kunaymani utjapxix. Kuat bestanxa, churuxa, aymara utjayapis empresarios, ¿no ve? Intelectuales, sañäniwa deportistas, ¿no? Utjiw, sañäni, aka gobernador, presidente, vicepresidente, diputado, senador, q'ala ch'iqintataxi. Entonces, ukay wal usuya, ukatay sapxata, ¿no? Kamisaraki, chakaw sañäni pachpaniraq apnaqapchin, ¿no ve? Ichha khawtanxa atipxaraksta, khawtan atipxaraksta, akhan atipxaraksta, ichha aka ukitan atipxañ munxtux, Santa Cruz ukitan atipxañ munxtux. Ni ch'atatajt'asxañan. Ukhamaya muyunukapa, ¿no? Pero uk sañänixa, mä caballo de Troya ese, ¿no ve? Taqin uñtapxarik pachatilana kullakanaka, ¿no ve? Entonces, ukhamaki ukax, ¿no ve? Porque uñjt'añasa nayraqatxa Sucrenkinxa, digamos, nayraqatax, ¿no ve? Poderanakax. Entonces, aka La Paz tuqinxa wali ch'amanïxarakïnay, qullqinaka utjarakïnay, ¿no ve? Kanay, o sañäni, o jaqis waljarakïn. Ukatay ch'axwapxixa, ¿no? José Manuel Pando, ¿no? Fernández Alonsompi, pachina presidente. No, maynimp, ukatay Zárate Willkamp yanapt'apay, ukatay akarux pä poder purinxchixa. Ejecutivo y legislativo, La Paz aptanitaxix, Chukiyaw markarux, ¿no? Ukat kuns mayapxän jupanakax, federalismo, hermano. Akan parlasktanxa, jilata, Estado Federal sasa parlasktan, ukat kunjamsa aka jiwas markachirinaka, kunjamti jilata Kawi, jupaxa qhanañcht'aski, jilanaka, kullakanaka, ¿no? Akanxa nayra maranakatpachxa jaqix utjapunitayna. No, jani kunkipan siskstaspati, ay, inas sakirakstaspa, aymaranakaxa, akakixa utjapstax sasa, inasan uka sutinïkchiyastan, pero qullana uka sutinakax nayra maranakatpacha utjixa. Aka pankanakanxa ukax qhanañcht'ataski, jilata, ¿no? Aka qillqatamanxa. Saña, a ver. A ver. Ukham qhanañcht'aski, no, kiñan, a ver. Jilata, a ver, sañan jilata, sarantaski, digamos, kiñan. Anchhit ukawit uñjt'askayatan, ¿no ve? Say. Ichhaxa, ka sur, sañäni, Sucre, ka Chukiyaw mark, La Paz, ch'axwchin, ¿no ve? Atipxchixa. Ichha akaru pä poder apanxapxa. Ah, ya. Ukat kunas ka mayt'apxi, federalismo utjiti. Amukt'awayxapxi, jila. José Manuel Pando kunaka. Khititi yanapt'kän Zárate Willka, ukarus jiwt'ayxapxi. Jupanakpachpa. Claro, jupanakpachpa. Atipxasina. Claro, jupanakpach. Ya, yanapt'chistaxay. Ya, chanimun qsmat jiwt'aywayxapxi. Kumpasan, no, kunar uñtatapsa apnaqkaspas, ukhaman aymaranakar apnaqatan. Uk uñjtan. Jichhax pachparaki parlasaraki Santa Cruz tuqinxa. Nayraqat parlasin autonomía, ¿no ve? Ukatxa, mayninakaxa apkatasipkarakchi, ¿no ve? Ya, autonomía, ya. Jichhaxa federalismo parlasapxi. Kuns munapxi. No, aka La Paz, aka ukhamaraki. Claro, poblacionalmentexa waljaxarakchi Santa Cruzxa. Ukham pachparasa, ukhamaraki walja qullqinaka apnaqataxi. Entonces, kuns munapxi, poder político. Uk munapxi. Ukat khitinakatimxat, yäni aka Altopata markata, La Pazat, ukanakar, jupanakar, ya, yanapt'apxi, ¿ah? Seríamos como traidores, pues, ¿no? Claro, jupanakax poder munapchi, ¿no ve? Nixa kankañapchi, khuysarapasiñ munapxi. Anchita uka sañ munaskixa markachiriruxa, aymar qhichwanakataki, taqi jiwasanakatakixa. Aka kasta jaqinakaxa. Aka José Manuel Pando, uka Zárate Willka jupanakaruxa, ya está, jawskatasipxi, yanapt'xapxi, ukat ya está atipxapxi, ukat ya está uñanuqxapxi, jiwakatayxapxi, ukhamaki lurapxi. Ukhamay. No, ukat ukhamay. Jichhürkamas uka mä táctica, ukham apnaqasipkakiti, kunjamsa amuyasma, jilata. A ver, uñjiñani, 2003, khitinakas jiwarapaya. Aymaranakas jiwarapaytan, ¿no? Entonces, aymaranakas jiwarapaytan, claro. Inas ukhamat sartanaktan mä juk'ita, ¿no? Ukatpi, jilata Felipe Quispe Mallku säna, ¿no ve? Nosotros tenemos que gobernarnos. Jiwaspach apnaqasañäwsxa, ¿no ve? Entonces, ukhamatjama Evo Morales makatawayxi, aymar presidente mantawayxi. Entonces, pero, khitinakas muyuntayawayxi, khitinakas apnaqawayxi. No, sañäni khitinakatix aka izquierda sapxi pensamiento. Pero criollonakaraki, Álvaro García Linera, ni Quintana, ni es que Quintana, Arce Catacora, Arce Zaconeta, ¿no? Jupanaka emenerristanakan todavía, adenista como Quintana, ¿no ve? Jupanaka muyuntawayxapxi, ¿no? Entonces está entrando una élite, otra vieja élite está muriendo, ¿no ve? Jupanakpachparakiw muyuntawayxapxi. Hasta maynirux kuna florerokaspas ukham apnaqawapxäna, ¿no ve? Entonces, ukhama uñjtanxa. Jichhax pachpaskaraki, aka sañäni izquierdistas sañäni, para que Arce Catacora, ¿no? Aka, pero Arce Catacoraxa uñjañäni, ya, yatiñaraki, ¿no? Jupaxa, kaysa, Goni presidentekän uka ratux apnaqawarakïna qullqi tuqinaka. Banco Central de Bolivia. Claro, apnaqawarakïnaya, ¿no? Uka jaqiparakïnaya. Entonces, ukakiraki mantarantaskaraki. Ministronakap uñjañänixa, uka kasta jaqikamakiskaraki. Aka Altopatas, aymaranakaxa kuna votañatak, ukatakikham jupanakar apoyañatak, ukhamakïtaynaya. Pero kunapachar apnaqasxañän, aplaqasxañän, ¿no ve? Entonces, ukhama, jilata, jiwasar kunar uñtata utilizawayistu, apnaqawaysna. Jichhakama. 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 Ukhamäski. Kunjams uka jiwas apnaqañaru pursnan, jilata Kawi. Aka qillqatanakamp tuqis amuyt'araksnan. A ver, kun kamsasas markachiriru jist'awaysna. Kunjams aka wiphal tuqitsa. Uka amuyunaks. Yaqhip pachanakax jiwaspachpan nay uñjtwa aka UPEAn yatiqirinaka sañäni. Jupanakpachwa sapxi: Ah, sí, pues, ese wiphala es del MAS. Ukham sirinaka, ukata uraspachanaka chuyma ususi, jilata Kawi. Janiw ukhamäkitixa. Ah, sí, pues, uka masistanakaw, o sea, inasa ukaxa, jupanakas derechonïpxaraki, ukata, kamsnasa. Ukhamaki yaqhip pachanakaxa maysa, nas, kamachur alkatirpachxam, ukhamapï, ¿no? Inasa nas, José Manuel Pando, ukarjam alkatirjamas, ukhampacha yaqhipanaka utji. Kamsasas jupanakar jist'awaysnan, jilata Kawi. Kunjamsa aka markax sartañapäspan. Qhanpachanaka El Alto markaxa mä jach'a markawa, ¿no? Mä walja kunaymani yatxatirinakan, jach'a yatiqañ utanakas utjaraki, ukham markawa, ¿no? Inas mä wawa markas sañäni, pero jilañankiwa. Ukat kunjams jiltaysnan, kunjams ch'amañcht'awaysnan uka markachirinaka, wayn tawaqunakar, juk'ampis, uka khitinakatix. Pachjatapki, ani nayax kun yatiñ mun políticat sañ yaqhipanaka yatix. Na política jakt'asaw sañ yatipxi. Ar kamst'awaysna jupanakaru, jilanaka, jilata Kawi. A ver, jilata, ¿no? Chhikatanakaxa, asa, wali apurat ratukis nawa, kun munapxta kun sakukiptawsa. Taqi kunasa proceso chiqa. K'achatay jutasktan, k'achatay, ukapi. Ukawjita, digamos, diputados, senadores, sañäni jan ukchi concejales, alcalde, ukaruxa, qawqha pachas pasixa, ¿no? Aka República taypina mantarantataskixa. K'achat k'achata mantarantataskixa. Aka sañäni chhikatanaka sapxi, aymaranaka jataka wala jach'a empresarionaka tuchita. Chhikatanaka satukis satapxixa. Sañäni, por ejemplo, aka Salki watxanawe, César Salinas, aymar jilatanay, presidente de la Federación Boliviana de Fútbol, ukar puriway. Warmipasti, Inés Quispe, jupaxa, ¿no apnaqawarakïnati Strongest, no ve? Chachawarmi ukham apnaqapxän, pero son grandes importadores, hermanos, son millonarios. Ukhamar tukupxän, entonces ukhamanaka utjaski, sartasipki, pero ukat sanaxa, k'achat k'achatxa sarantaskäni, pero jiwas pachpaxa, nayraqatankiñapa autoestima. Ah, munasiña. Munasiña. Jiwas pachpati munasiñänixa, atipxañäni, pero si jiwas pachpati jan munaskiñänixa, ¿khitirak munistanisti? ¿No? Entonces, ukhanki, sañäni, amuyu lup'iwi, khitis ch'ullqhi amuyuni, khitis jan ch'ullqhi amuyunïkiti. Ch'ullqhi amuyunïki ukaxa, ¿no?, sarantani nayrarux. Khitinakati jan ukham ch'ullqhi amuyunïkixa, ukat ukaxa yast alkattawaxa yaqharuy. ¿No? Ukham pachparusa, sititim nayra sarantanikixa, wali pankanak ullarpayañasa, jilata. Chikatanakax kunats masist sapxiw wiphal aptiriruxa, ni yatipkitixa, ¿no? Entonces, ukaru sapxi. Juma mä kutis uka wiphal ayxaruñatak masistayätati. Ukapï larusiñjamax, ¿no? Porque nanakaxa, ¿no?, estudiante de la universidad, ukhamächiyatxay. Say, say. Ukapachanaka, nanakaxa wiphal q'iwt'ata sarantasipkirit. Por ejemplo, 2000, 2001, 2002, 2003, ukapachanaka, ¿no ve? Universidad ch'axwat, uka taypina, ni masistanak utjkänti, ¿no ve? Uka todavía nixa símbolo nacionaläkäntix. Jani Constitución, uka artículo 6, ni ukan, ni ukans utjkäntix. Entonces, claro, nanakaxa más bien aka jilata Inka Chukiwanka, señor Felipe Quispe, ¿no ve?, ukan thakinakapa sarapxaps, ¿no?, kunjama sapchi, entonces ukarjam arktatanay, ¿no? Pero jupanakax janiw masistäpkäntixa. Entonces, ukpï pantjapxixa, ¿no? Pero khitinakas uk pantjasiyapxixa, aka, sañäniwa, casta criolla, jupanakay uka amuyunak lup'iwinak apsupxi, ukat ukaru arktapxixa, ¿no? Kunjamatï mä, sañäni, janixa mayni ch'axwañ purix sitixa, ¿no? Jani yaqharuki arktxixa, ¿no? Entonces, uka alkatawa kisnawa, aka Inca Lipistas, ¿no? Jupanakaru. Jupaxa Katar aljantawaychïna, ¿no ve? Ay, ukakas taqinaka utjaraki. Felipillos, ¿no? Ukhamanak. Oh, Felipillos, Martinillos sapxi, Francisquillos sapxi, ¿no? Ukanakay. ¿No? Jupanaka utjaraki, jupanaka ukar alkatawayapxi. Pero chikat yaqha ch'ullqhi jaqinaka utjatanaya, jiwaspach amuyuni. Jupanakar nayra sartayañäni. Ukaruxa jilapat jilanak kullakanakaxa arktanipxani, y ukhamaski jichhakamax. ¿No? Chikatan uñjtanxay, ¿no ve? Aka Katar tiemponsa, aka Willka tiemponsa, chiqapachas, porque parlastanay mä nación, ¿no? Uka mä nación, nipuni kawkhansa mä kunar khuchhutak ukhamäkaspas. No, siemprepuni maynix maysar sari, maysar utjixa. Pero jilapart jaqixa amuyt'asipki, pero ukatak wal uñakipañasaxa. No, khiti, digamos, ukhamischixaxa, pero uñt'ayit kunjamatsa kamisatsa. ¿No? Pero inamayaspa, por ejemplo, sititim jupaxa jilawirixchi, ¿no? Ukaruxa parlxayxaña, tiempo pierdsnaxa. Porque khilirinakamp. Ukaruxa, pero wawanakiriru yatichsnaxa. Kunir uñt'aysnaxa, kawkats uñt'i, kunjamasa kamisas uk. Ukanaka nayra urptanix, jilata. Jallalla, jilata Kawi Kastaya, chiqapachansa, jilanaka, kullakanaka, ukhamat aruskipt'awayaptan. Kunjamsa jichhürunxa amuyt'ataski aka jiwasan chimpunakasata, aka sarawisanakata, aka markasata, ukhamaraki markachirinakata, sañäni, ¿no? Khitinakatix qamasiptan aka jach'a markanakana, ayllunakana, ukhamaraki kunayman markanakana, qhanañcht'asiwaykistuwa, nayrapachanakatpach aka ch'axwawinaka utjapuniwa. Jiwasax janik ukar jalantsnati. ¿No? Khitisa inasa qullqininakaxa inas kunjamatsa alantakispay, ¿no? Kuna amuyunaksa, jaqinaksa, ¿no? Uka jupanaka ukanakar yatt'atäpchi ukat. Janik jaqisax ukar saraspat. Jan ukasti jiwaspach apnaqasiñaru, kunjamti jilata Kastaya saskäna, aka khitinakat amuyt'apki, ¿no? Amawt'anakjama, ¿no? Amuyirinaka, ¿no? Amuykipirinaka, lup'ikipirinaka, ¿no? Aka chuymatpacha, ¿no? Saphitpacha, ¿no? Amuyt'irinak. Ukanakaru arktataski, ukhamaraki k'achat k'achat sarantataski, ukhamax, jilata. ¿Cómo, jilata? Sarantataski. Ukhamatwa jichhürux tukt'awaytan, inasa qhip qhip arunakam utjchi, kunampisa, jilata, janitix utjchixa, ukhamaxa sarawayxaraksnan, jilata. A ver, sañäni, anchitaxa uka pä kasta, sañäni, jaqinaka jakapstana, ¿no? Khitinakatim España tuqit purinipki ukanakampi, jiwasanaka aka Tiwanaku, aka, sañäniwa, Inkari uksatutana, y ukanakampixay, ¿no? Aka pachpan, uka pachpa ukham ch'urkisisktanxa. Ukanakaxa, khitinakasa, aka, nayraqata La Pazan känay sañanaka poder, sañäni, ¿no? Janiw ukankxitix, Santa Cruzankxi, jupanakanxa. Jiwaskasti jaqinakansti, Alto Pata markanki. Ukatay uka pä fuerzaxa ukham, ukham uñt'ayasktanxa, ¿no? Entonces, chikatanaka La Pazax siguiski, janiw ukhamäxiti, ¿no? Asamblea Constituyente, sañäni, Naciones Unidas delegadas, sañäni, ukanak. Khitinakas ukat nukt'apxäna, Alto Pata markay. Jaysansti, autonomía, ¿no? Uka uñtataraki, ukat uñtataraki, Santa Cruz uka tuqu de tuqtaraki. Uka pachpa, jichhaxa, ukham pachpaski, uka chiqa, uksat pachparaki, amuyunakar uñxtani, aka 2019 pachparaki. Jupanakax mä amuyun phutapxi, akasti yaqha amuyunpiraki sayt'atax. Chikatanakax llunk'katawapxi ukaru, ukanakaxa, ukanakapis, jupanakaya, naka Tomás Inkalipin arkirinakapax, ¿no? Felipe, Martini, Francisquillos, ukanaka utjaski, ukanaka uñstanxay. Kankasipki, ¿no? Pero chika, khitinakatim amuyunitan ukaxa, kankasipkaraktani, ¿no? Ay, ukhamaspay, digamos, manqhapachat amuyt'atax, ¿no? Entonces, a veces ukaru camuflapxi aka partido politicunakampi, ¿no? Entonces, ukatpi istanxa, khitinakas anchitaxa, uka ukhamanak lurayapxtawa, izquierda, derecha, sapxi, ¿no? Pero janiw ukhamäkiti jiwas jaqinakax, ¿no? Aymar jaqinakaxa, uka aymar markas taypinakan uka, janiw utjkiti izquierda, derecha. No ve, sino es que mayakipstan jaqinis. Entonces, ukhamat amuyt'añas modelo aylluchi jiwasan, sarnaqäwisa, ¿no ve? Poder político, sino que sarnaqäwisa muyuya. Ay, ukhama, entonces, ukakasta amuyunaka, ukankaski, entonces, jilanak taqini amuyt'asipxañäni, jiwaspachpach munasipxañäni. Jilanakar munasipxañäni, ukhakiw nayrar sartapxañäni, ukhamarus wali ullart'apxañäni pankanak. Ichhapachanakana, jilata. Naxay akham qullqitakipunïxchiti. Sititï, digamos, redes sociales uñstaxa, tuwal libronaka apsusipchix. Ukan uñart'asipxi, fotocopias apsusipxaspa, jupanakpachpa imprimipxaspa, jan ukhacha ukapachparuks liyipxarakispaya. Utji, ukankaskiya, ¿no? Taqi, ¿no? Taqin alcancesipxi, ¿no ve? Entonces, claro, inas ukarux taqpach jaqin dedicasipchixani, pero mä, sañäniwa, mä élite sapxi, ¿no ve? Ukhamaw utjxañäni aymar taypin. Ukanakax wal uñarapayasipki, janit, janit. Ukanakay élite puray ch'axwasipkani, ¿no ve? Ukat, uka sañäniwa, khitinakiti mä jan ancha liyipkarakti, yaqhkasta oficinaka dedicasipki. Ukanakax, claro, ¿no ve? Sipkarakini, pero jichhakama atipxtanay. Ukat wal jachasipki, ¿no? Es que no, entonces, pero solamente ch'amañchasipxañäni. Ch'amañchasipxañäni, ¿no? Uka partido político ukanaka pasajeronakawa. No, pasxaniw, porque mañana, mañana pasado, sañäniwa, yaqha presidente utjarakinixa, ¿no? Ukhatakixa, ukhataki taqini amuyt'añasax, lup'iñasax, ¿no? Khitis mantarantani, ¿no? Ukhatis nayaxa, jiwasjam amuyt'iri, jiwasjam lup'irti mantanixa, ukharat uñas yaqhanixa. Tapaspax, sinitix. Y ukhayämas juk'ampiniwa, ¿no? Wasiñax, pero que apaqchini jayps, porque maynixaya apnaqatayna etnofagia estatal, uks tuqin si Félix Pachaxa, uka etnofagia, ¿no ve? Jay ukay, ¿no? Apnaqatay, mayniru apnaqapx, ukaw sí, ¿no? Chikatanak apnaqapxix, sí, utilizapx, sí. Jay uka, jay ukhamaski, ukay utjaski, entonces, ukatay jupanaka izquierdista, ¿no? Walik uchisipkanay, ¿no ve? Pero jiwas amuyt'i mantarantanixa, ukarux khitinakas katjistanixa, izquierdistas, derechistas, jailonas. Maestras sapxani. Maestras sapxani. Ay, ukhamani. No, ukhayämas juk'ampiri ch'axwaxa, pero cha ukar puriñäni. Puriñäni. Jilanaka, kullakanaka, ukatak wakichasisipktati, ¿no? Inas amuyt'añawakisi, chiqpachas jiwaspach munasiña, ukhamaraki lup'ikipaña, amuykipaña, uka tuqinakatwa amthapt'ayasiwaykistu, akat qhiparux juk'ampiniw ch'axwäwinakaxa, sawa jist'asiwaykistu jilata Kawi Kastaya, chiqpachansa jiwasanakaxa aymar amuyumpi, aymar chuymampi sarantasikiñäni, aksansa, uksansa, wawanakarus yatist'asa, thakhisanak uñast'ayasa, kunjämtix jilata saskana, jiwasaxa thakhini, saphini, phuqhatasktanay. Ukhama, jilata. Phuqhatasktanay. Jikisiñkama jilanaka, kullakanaka, ay ukhamatwa jichha arumanxa amuykipt'awayata, aruskipt'awayata, aksansa, uksansa, taqikunas askikipan jilanaka, kullakanaka, jallalla. Jallalla, hermano.